Only tight. Fake love. Thanks you. Views khan ke ki problem hona se moila. Because nice. Emko is working hard. You see Emko? Hard working. Semba amai. Hi guys, welcome back to my channel. Man nodi te aina ase, nodi te koi Singphang means home and Konyak. Itu Machor la nodi te, river te man ai kena ase. To aji man ki kure? To apni khan ke dikhawole try kuribo, update kuri dibo. To sob manu sai na enjoy kuri de koi na itu janai di ase. Yate man samji samba khan, friend khan bishi jun aina ase. Itu khan ase. Ki kuri ase tui? Oh, kawle. Ki kawle mon ase? Aji ko kawle mon thaka tu bishi ase. Yang mongmai buni. Ini ai awang na kun na. Atau ni buni jeng pa yang, yang mongmai buni, mongmai ka kan. Oh, thik ase, thank you. Tui ki kawle mon ase? Aji to mon to bishi enjoy kura din ase de, river jaina ase. Views khan ke ki kawle mon ase moila? Views khan. Kobe. Samba amai. Koi, moi to koi. Amai amai ase de. Tai to samba amai ase aro. Tai to hoile ami la introduce kuri dibe ekbar. Oh, moi to Assam pura ase de. Assam Golaghat pura. Yo. Thank you. Oh, mon to aji to picnic khawole jaina ase. Etu Swa la river ase. Musubi, itu river la nam aji to ki? Bishi enjoy kurole ase. Ki hoile bi sob khawole. Ki hoile bi aji to sob khai nai khor khorai jawole ase. Ekta bi nacharibo. Tui ki kobo? Moi to kobi nakobo. Dadu mija mija moi itu. Moi biya ba ase to, ase to. Itu khan khawole ase. Aji yate nami. Aji yate nami. Ase. Tui ki kobo? Oh, moi na aji enjoy kuribole ahina ase de, nodi ke. Iman dangor river. Nam kobi na? Oh, kam. Oh, mo nam to? Aman ase. In short, in short. Miss Aman. Oi. Thank you. Miss Aman. Asi. Samba amni ki kobole mon ase? Ai, aji to bishi khushi paise, Swa youth khan logote etia aman picnic jai ase etia. Etu nodi to bishi dangor nodi ase, bishi khushi paise. Thank you. Thank you. Ahi, moila, etu moila pan na. Hey! Ki kobole mon ase? Mojin to log pai thake. Oh, tai? Hotai mojin la, tai la channel to mojin thakibo. To aji to MDC khan la not enjoy kore picnic karne nodi pongchi kena ase. Alag. Alag. Aji to feeling ekta lagi ase. Aji to gana to loi na thakibo. Aji la to hoile vlog. Gana to alag time te hobo. Bye bye. Thank you. Ki kobole mon ase? Sundur, sundur lagi na. Kobi ki kobole mon ase? Sundur ase. Sundur nai buri hoise de. MDC khan ahina ase de. MDC buri ase de. Singphang de ase, man Singphang de. Swa youth khan lote Khoya master lead kurina man ahina ase. Thank you. Hop kuri di. We are going to enjoy. Enjoy. Subscribe kuri di de. Etu mimi kuri di, etu subscribe kuri di. Subscribe kuri di de. Thank you. Comment kuri di de. Ya, ek jun manu aru moi jai ase, jai ase. Tai tu Khoya master ase. Bishi thanks, tai ba lead kurina aji ekdam nutun jaga na, new place mohan ke dikhai dia karne bishi thanks. Swa youth khan ase, mohan tu MDC student khan aina, tahan lote aji enjoy kurina, tahan ba invite kurishe, mohan najabo kuli bi tahan ba tana tani kurina, mohan tu yate enjoy kurina ase koina, ekdom. Aro specially Swa youth lan Khoya master ba lead kurina khushi pa la bishi, moi la personality moi khushi pa la etu janai di ase. Thank you so much. Thank you. Aro moi bi ekdom khushi pa na, amni khan ke etu janai di ase. Manu Konyak khai, Konyak. Wow. Yo, ngomong mai bu. Yo, ngomong mai angonang, tini hado mata angonang, ajing ne bani sku ba angonang after 17 years of. Ajing ne ba awang. Tawa awang akim yang o. This is the first and last for me. Awa sing bungai ni him ni cham no. Kawang mai man yang mata awang. Kawang lam hau. Forever, this is the last one. Inyo yate da bunyu chuma pai bu yang. Ministry alam lam hau ni nang ma hadam chu yang a. Hadam sa sa mo la ke. Ai si no. We never know. This is God's plan. Nyu jing yang mai nang ki. Yo, semba amai. Semba amai. Moi to amai amai ase sob. Mister Stephen says something. Yeah. So. You have to say. Moi ekta ko de. Ai chalo. Amni khan ke de kun kun holi kobi. Amni khan la itu amni khan ina pera la na. Amni khan friend kun ba thake na. Longjing de bi kun ba pera ase. Etu khan tahan ki kole mon ase. Konyak te hole bi, just kila hole bi. Ki kole mon ase. Amni khan la friend khan na MDC, amni khan eki lo de pura khan na friend khan de. Oh, teman adom picnic halak china pai bua, teman na MDC student lang nang. Hayang teman na Aboi, no. Aboi area ma, Aboi area de group group tam yang a, ado MDC students ya boi final year student lang to ke kem bongo nang, atama Longchang ma, atama Langmiang ma, atama to ke, Chingwok to atama na to ke ministry kem bongo nang to ke ma. Yong hado ministry kim bu ma tamana yong yu ya ngui klak hi pang ba hangi ministry ling lak hangi tu ling sau sana ta yong learn ya pu hado chang onang ani tu ni o tu ling sau san bu sa hayi chi hayang pu hanga youth lan bai involve na meng lak hanga youth lan bai kim yong wan da hanga bu nyu ngo wang lam bai in chu ni meng adam lak team work hanga ling lak sa hado pa mik tak pi bai alo pa mik tak pi bai chi hayang ba hado picnic ta bu alau ba enjoy kam ichi hayang bu teman ministry linga Taiwan teman linga chonlak hayang teman youth lan hanga hado hanga youth lan bu ya ta lak hado ba lam teman tai bu nang ro se hado teman bu lan de China tam nang. Thank you so much. Thank you. Practical, yeah. Yang yen de ta yang ngon nang ani nyu ching ala. Ado hau ado mo yong a. Na i chai ngo bu hayang bu ya lok ka hado ba nyu ching ba do ke. Hu ya pai bu ching na se yong a minyong pha bu su ya swa youth lan dio. Teman pai bu hado bu mai nok swa youth lan de mong mai bu. Ngau de nang. Ado da ha Island nyu. Island nyu se min bu nganang yo. Island nyu. Ok puni meng ma island nyu de tai yang o hau na ok. Yang bu ya sa ok lak sia ba. Yong tani teman jing na se iman youth lan, especially youth lan sacrifice yang teman jing na se gari ado yong iman na tim mata yang hango para sara yuwin be ani ha yin chia bu ito ke iman na tim mata yang ado ke ta bu yang o se hado ye dam nang teman na phalok teman na sem ye la khango ye nang hayang bu ka wa ngai na man da mui man na dam lak se teman mong ham bu ja na man da tang ang nang. Thank you so much. Thank you. He, koi na khai ase. Ye, sabi to, sabi to, sabi to. Etu khao aru, chang ase aru bishi taste pai ase. Iman chang ase, iman taste pai ase. Video naloi na. Tala. Pamdayo. Last. The last bite. Om Namah Shivaya. Om Mangalam. Etu ase aji khabole karne thura ase dei. Mara. Mara. Thik khabole etu. Oi, etu ase dei. Aru tinta ase dei. Nolai na. Nolai na na. Na olai dia ase. Oh, de. Olai dia ase to etu. Etu, etu, etu mix kori olai ase. Mara. Wow. Hey. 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 Aya. Oh, kya na? Achang mahal. Bhat khabole ready hoise de. Bhat khabole, hey, ahibi, ahibi. Bhat khai ase de. Ya, mai buyang yang tak buyang oh. Ni ko ala ha ben teman mana. Pura organic ase de. Sabi. Special. Wow. Mas mangso. Etu toh gauri laga mangso. Sowa, sowa. Eh, sob manu jane etu toh Sowa Youth President ase de. Najani na thakile. Yate bi janai di ase. Mas. Khala bi mas president. Pani. Sob. Khai ase. Thik pra khai ase na, I think. Thik pra khai ase. Eh, pika khabi. Har ruk mein na khale ta. Pika khai ase. Wah. Wan cham, yung ngau cham, i tui cham, lang hem cham, lok suwa to di. Khotom hua nai? Uthibole mon nai koa, uthibole mon nai, uthibole mon nai, bakka toh. Olop kha, bisi kha, etia jani luse toh. Sumba amai khotom hoise apni toh. Taste khotom nohoa tak nuthibo moi. Etu toh aro duibar loa na ekbar wala khotom hua nai? Etu ekbar wala para nai. Toh taste nai toh dui ke. Sabji wala moi bohai toh, manu. Khotom hi nohoa ajikal. Koi toh kina khaise toh? Moi toh thik thak khaise. Thik thak khaise na? Hoi, hoi. Etu opor te khaile toh bisi mosto hoi jabo na. Koi ba khaise? Ai, ai. Kina enjoy kurise? Bisi bhal. MDC la student khan logote ekelogte ahi kene moikhan enjoy kuri thakise. Bisi bhal ase. Aru tahan ke ki kobole mon jai? Mane, through media ba. Toi khan bi eneka kunba manu ekjon ekjon eneka bosti te ahise koile te tai khan ke bi eneka enjoy kuri kene jaga dikhai dibo. Thank you. Aji la ki din kina thakise? Bhale thakise ro. Kina enjoy kurise? Aji morning pora na. Bishi bhal thakise. Manu toh cook kurina dukh pai kotha kala tu cook kura olta. Ne, aji, enjoy hoise koa. Aji man ki saman hoile ki khai sob toh tai ba cook kurina tai ba pakhai na khida ase. Toh khushi paise. Le mota kura bi ase. Hoi, hoile bi ami health ase. Toh aji man logote tahan kina ki kobole mon jai? Ekla na ki kobo? Pichete kobo aro alak. Hoise khotom. Khotom. Kina khaise? Only tai. Fake lo. I cannot. Kina thakise aji la din toh? Din. Aji la din toh enjoy. Awesome. Kina kurise? Iman bhal. Iman bhal na? Yeah. Aro bishi bhal thakise. Pauri le la noi tu toh. Aro aya. Sabi, amni khan ena berai ase na. To amni khan la alag group bi thakibo. Longjing te bera khan na, nohoile toh alag ke bera khan, tahan ke ki kobole mon jai? Moikhan extra enjoy hoise. Etu alag sob na. Manu khan special manu hoise. Ya, etu hi nohoi na. Yate toh moikhan ke ekdum family nisna treat kuri na. Moi toh aro moikhan toh bishi nijor la family, kokai, didi, bhuini khan logote thaka nisna hoi jaise. I mean, tahan ba treat, bhal ba treat kura opor te koa de. Over familiar hoi jaise, bishi connected hoise. Thank you. Thank you. Hey! Porai jai ase de.